Håfa adai. Håfa adai. Sangåni, håfa adai. Hunggan. Kao un gosa i diha-miyu på'go? Hunggan. Hunggan. Håfa i mas ya-mu put på'go na diha? Ta hånao para Manhånao hit. Manhånao hit Lakewood Mall. Yeah? Hunggan. Ya håfa otro? Håyi un li'e' giya Lakewood Mall? Li'e' i che'lu-mu. Oh, un li'e' che'lu-mu. Hunggan, si Brother Royce. Ya kao manmagof hamyo? Hunggan. Esta gai åpmam na ti manali'e' yan i che'lun-miyu as Royce, no? Hunggan. Ya håfa na'-mu gi Lakewood Mall, Reinalyn? Sbarro. Håfa giya Sbarro un ayek? Chumocho yu', lasagna. Lasagna. Chumocho yu'. Kao månnge', nangga Regina? Lasagna. Ya hågu Regina, håfa na'-mu? Chumocho yu' I mean, cheeseburger. Inafuyot kåtne yan kesu? Hunggan, yan inaflitun French fries. Batåtas. Inaflitun batåtas. Inaflitun batåtas. Hunggan. Kao månnge'? Hunggan. Hunggan. Gof månnge'. Ya håfa i na'-mu, Tåta? Håfa na'-mu? Sushi. Sushi? Kao ya-mu i na'-mu sushi? Hunggan. Hunggan. Maolek. Ya hågu Nåna, håfa na'-mu? Ai, adai, kao un tiempo i French fries. Kasi inaflitun batåtas, no? Ya kao månnge'? Oh, sa' gusto-mu, no? Maolek para i nifen-mu? Oh, sa' mañaña'. Hunggan. Dipotsi, yanggen esta manggai idåt hit, no? Salut-mu, right? Yeah, hunggan. Håfa na ti maolek para i salut-mu, right? Sa' ma'aflitu? Ma'aflitu, right? Hunggan. Ma'aflitu, they fried it, ma'aflitu. Maolek ha', yanggen ta brochas si ti ya-hu. Oh, ya-mu un atetendi i nifen-mu, right? Hunggan? Maolek. Ya hågu Regina, kao un atetendi i nifen-mu? Hunggan. Håfa un chocho'gue para un atendi i nifen-mu? Kao, håfa brush? Brochas, hu brochas. Okay, gusto. Sångan, sångan adios. Adios. Adios, abroku.